Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão informa ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta katak iha tinan 2027 sei la iha tan rekrutamentu foun ba funsionáriu. Bainhira remata hasoru malu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e dehan, enkontru ho Prezidente hanesan enkontru semanál hodi informa atividade ne'ebé governu halo. Iha biban ne'e Primeiru-Ministru mós informa ba Prezidente katak iha tinan 2027 governu sei la iha rekrutamentu ba funsionáriu foun. Ami sai rezolusaun ida ba tinan 2027 la iha tan rekrutamentu foun ba funsionáriu sira. Ne'e tanba ita atu korrije, atu hadi'a buat sira-ne'e hotu. Primeiru, ita hadi'a tiha lai, depois mak ita refere. Tanba iha dívidas barak tebes, funsionáriu sira, señora ne'e, grau ida-ne'e, loloos ne'e, nia atu sa'e ona ba, sira atu sa'e, buat sira-ne'e hotu, ne'ebé iha dívidas, buat sira-ne'e hotu, ida-ne'e, ferik ona atu ba reforma, ne'ebé hadi'a tiha sira-ne'e hotu, 2027 sei la iha lai, depois mak ita refere, tanba ami mak informa Prezidente. Primeiru-Ministru ho Prezidente mós diskute kona-ba vizita xefe governu nian ba Darwin no xefe Estadu nian ba Vanuatu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós dehan, semana kotuk governu hasai rezolusaun ida atu fó subsídiu ba órgaun komunikasaun sosiál sira. Iha enkontru ne'e mós ko'alia kona-ba selebrasaun 20 de agostu, ne'ebé daudaun ne'e preparasaun hala'o hela. Emerenciana Pinto, STL News.